Читаю тексты Пертти Виртаранта. Danil da Peši oldal linnas. Mitrežan Peši-diäd' oli keral linnas. Lähti mägen Danil-diädänke linnad myö kävelemai. I sanu Danil-diädäle: Avoi-voi, kui on d'algat kibedät, ei voi nu ni pyžydä. Midä d'algat on kibedät? D'algat on kibedät. Ho, šinun d'algoil. Vie kiškaldat d'uosta, ka minä peräs en pyzy. No kui te minä, sanun, voi d'uosta, ku kačo, on kai herdatettu d'algat. Ku Hal'd'ärves piäi linnassuai kävelemäl tulin. No kačo, minä vai, minä šile ozutan. Mändi, mändi, ot't' Danil kiven kädei, ku česniv ikkunai kivel. Šigäpiäi ižand mätinke hypni, milicionerat d'älgei. Hän ringu: Peši, d'uokse nygyde. Ku Peši kiškakš, Danil odva d'älgei pyžy, ku Peši d'uoksov linnad myöi.